Xjalil, jun nimb'il te etetz, aj aq'eqo' tzan b'an mak x'ul tuj te actividad kawla' jaq'ij ajna'l. Qwaq'el tuk'il te actividad aj tb'i Festival Literario, ajaw keqchan kye ku'xon, xq'opoj, ix tal k'wa'l, ajaw kye chal tx'olb'a' jun ximb'il, jun pakab', aj kye tzaq'in kitza' jaq'ij ajna'l. Qwaq'el tuk'il te tb'ay punto, este, tzan te kawlon o mulon tuj te K'ulb'il Yol Twitz B'a'aj, tetz tb'i Mario Ismael Méndez Pérez. Bien, xjalil ichan, o xjalil xuj, naq b'a qyolin toq qyol, kin tzaj echa'on, pero antes que xentzi jun pixon te Qajaw, ¿verdad? Que tetz tzaji swal qnab'l, ¿verdad? Swal kokul tuj qwi' también, ti' taq qb'isu' jaq'ijni. Entonces, wetz, este, kxel nima tzan tat, tzan nan, tzan tey, tzan noy. Entonces, qatzat jun actividad jaq'ijni. Entonces, ojalá que aj qxjalil qoke kcha'o, qokel ka'i, qonqetz'el ku tuj te televisión, ¿verdad? Entonces, ojalá que qokel eka'i, sí, qotzajel echa'o. Qatzat toq eti jun xq'an ku'xon, at tet xq'an tal ku'xon tal xuj, xq'an ku'xon tal ichan, kib'a kye yolin toq qyol, ¿verdad? Entonces, kyetz, este, xechq'ma jun chpakab', xechq'ma ti' chi creo, este, lo que kyetz reqech b'isun, lo que kyetz nqekxima b'aj q'ij tuchjay. Entonces, wetz xentzi te bienvenida te kyetz, ¿verdad? Y pixon que kyetz ma kyul jaq'ij, chin chkaten chani quk'ila. Ojalá que tz'el witzalan lo que kyetz xechq'ma jaq'ij. Entonces, wetz, este, nb'i, qa qantil ab'l tosqi nb'i, ¿verdad? Este, wetz nnajb'il Xan Chq'aj. Ahí, este, presidente tuj te Academia de Lenguas Mayas de Guatemala, ¿verdad? Entonces, este, wetz nb'i Mario Ismael Méndez Pérez. Entonces, ojalá que qoten content, alegre, jaq'ijni, por ximayon kye más ku'xon, porque wetz ngan tel tb'anil, porque jet qyol, tzan k'on tponaj, ¿verdad? Entonces, porque tan jet qb'isuy kye más aq'onon, porque qchimo más tal ku'xon, porque yo creo que kye tal ku'xon, ya k'on kygan kyetz yolin toq qyol. Aten kye yolin toq qyol, pero yo creo que ya tix jale. Ya nti' qeb'en, jate' b'aqb'i taq'in kitza', ¿verdad? Entonces, lo que qetz aq qgana más, ay, man ikite', tzan b'antik tyolin más tuj qyol. Entonces, wetz ma xchin sitz bienvenida te kyetz, pixon etetz, se qeten alegre, content jaq'ij. Tz'ok qcha'on tyol te twitzale' tuj K'ulb'il Yol Twitz B'a'aj, mas ta stzi' tetz te yol te bienvenida te junjun te qetz, aj akuqet tzani. Ajna'l ok qcha'on te tkab'i punto, invocación al Ajaw, oxel xtx'olb'a' te xnaq'tzon Joel Elías Trigueros Méndez, tetz te tiempo ajna'l. K'ama' jun nimb'il te etetz mulon, xnaq'tzon, b'ix ax tal k'wa'l, aj echeqe tzan, b'a'nix wit, ¿verdad? Okel qsi' jun te xnaq'atz te qetz, tzan txik qpixoni te Ajaw, tzan tpaj tetz ntzaj tsi' qxwinqlal. B'ix ntzaj tsi' kyaqil aj at te qetz. Entonces, oxik qpixoni tetz, b'ix ax oq k'amoj te bendición. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Tat tuj ka'j, pixon yatz, ntzaj asi' nxwinqlal. Ntzaj asi' kyaqil te wetz aj at aj tuj nq'ab' Tat, ntzaj asi' nwe', ntzaj asi' quk'a', ntzaj asi' qaq'un Tat. Porque tzan paj yatz a'ich jun xjal b'an tb'anil, tzan paj yatz axteqet b'aj q'ij quk'il. K'ontil nqo kaj akola', k'ontil nqo kaj asi' Tat. Pixon yatz Tat, ntzaj asi' te kyaq'iq', tzan qb'et twitz aj tx'otx' aja'. Tzan tpaj te kyaq'iq', aji tetz ntzaj sin qnab'l, qa nti' te kyaq'iq', k'on nla b'antik qb'et, nla b'antik qyolin kyuk'il kyaqil kye qxjalil. Pixon yatz Tat, ntzaj asi' kyaqil aj n'oken tzani, yatz oqet ak'ulu' te tx'otx', oqet ak'ulu' kye tze', oqet ak'ulu' kye a'. Pixon yatz Tat, b'ix ajna'l n'ok qka'yi' Tat, b'ix kyaqil kye txkup. B'a'n Tat tzan aqeten quk'il, jun xchalajb'il Tat aj oqet tzan kyuk'il kye xnaq'tzon, b'ix kyuk'il kye tal k'wa'l, ajna'l Tat, oxel kyi'n jun kye xnaq'atz te kyetz, b'a'n tzan qaq xnaq'tza' Tat, tuj qyol, tzan k'on tponaj Tat ka'j. Qo tzaj awone' Tat, tzan k'on tponaj te qyol, b'ix ax kye xnaq'tzon, b'a'n tzan kyonen kyuk'il kye tal k'wa'l Tat. Pixon yatz Tat, nqo tzaj acha'o, b'ix ma kyin tzaj acha'o tuk'il aj xnaq'atz ntzan Tat. Kojel nsi' taq'ab' te aj actividad ntzan, aj q'eqo ntzan Tat tuj ka'j. Pixon yatz, vamos a recibir la bendición de Dios en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén y amén. Pixon. Ma tz'ok qcha'on te tyol te xnaq'tzon Joel Elías, ja' tetz ma xe tsi' pixonb'il te Qtat tuj ka'j, porque a te aj tetz ntzaj sin qwe' b'aj q'ij, ¿verdad? B'ix ntzaj si' qxwinqlal tzan tpaj tetz aq'uqet tza'n, qa nti'tal tetz, nti'tal qetz aq'uqet tza'n twitz tx'otx'. Tzan qaq'ik tuk'il te aj actividad aj kawla' ta aj q'ij ajna'l, okel qchan tyol te q'opoj Surian Baltasar. Tuk'i jun xjanb'il tetz aq'i titza' aj q'ij aja'. Xjalil, jun limb'il te etetz aj q'ij ntzani, wetz nb'in Surian Baltasar Simón, oxel nq'uma' jun okslam je tetz, k'on xtz'alen tuj a'. K'on xtz'alen tuj a', qa ak'ulutz, kya'oj tqex achuku' achimeq'o', o qa awuk'a'iy, nlay tzatzb'ik. Titza' kyq'uma' kye qxjalil, qa jun k'wa'l ok tex tz'alen tuj a', kya'oj tky'ib' tetz o waq'unayon, o okel ajo' chukul meq'o', o qa chukul q'ot te tuk'a', o qa te teb'el twe', nlay tzaktzb'ik, tzan tpaj aj ntoq tz'alen tuj a'. Ikxji kaj q'uma' kye qtat, b'ix kye qnan, tzan kye qchman oqtxi'. Pixon etetz. Ma tz'oqchan tyol te q'opoj Surian Baltasar, ja' tetz ntzaj q'uma' jun okslam tuj qyol Tektiteko. Ajna'l oxe qsi' tiempo te jun tal k'wa'l tb'in Isa Saqub'ech Baltasar Simón, ja' tetz tzul q'umal jun pakab' tuj qyol Tektiteko. Jun limb'il te etetz, wetz nb'in yan Isa Saqub'ech Baltasar Simón, wetz xel nq'uma' jun pakab'. Ten b'i ix qya', nxmakalin b'i ix qya'. Tetz q'analil twitz tx'otx' qonik'an. Nkaj asi' aj jay tzan aqeten wuk'il, ax wuk'il kye xkup aj nkye b'et qonik'an. Ix qya', nim at awitzb'alil. Xpotzob'an nchik wen twitz ka'j, kye q'analin wetz nwitz, kya'oj chik wen a'ich. Ma tz'oqchan pakab' te Isa Saqub'ech, ajna'l tzul te Onías Pérez Morales tuk'i ximb'il, ja' o tetz sal tq'uma' tuj qyol Tektiteko. Jun limb'il te etetz xnaq'tzon. Wetz xel nq'uma' ox ximb'il. Najtb'el. Njaw win sombrer, nti' nkin seten, ab'layin? Kyaq'iq'. Tkab'in, xuma tkab'in. Kyaqil nkye jax wetz ok lik, ik wetz nti' kin siktik. Ab'layin? B'ey. Xel nq'uma' te toxi. Wetz saq, tetz chi. Tetz chi. Ab'la o? Xk'ub'. Pixon. Ma tz'oqchan ximb'il, nxik q'uma' te Onías Pérez, ajna'l oxe qsi' tiempo te jun tal k'wa'l, tetz tb'i Jacqueline Baltasar Simón, xe qsi' te tiempo tetz. Jun limb'il te etetz, ekyaqil, sanan, satat, sanoy, satey. Oxel nq'uma' jun pakab' tb'in Tb'anil ntat. Tb'anil ntat naqet nnan, njaw wa'let b'an eq'o, wetz nkin xi'l limal te tetz. Nkin jax rulet wistoq b'ix nkin jax ch'alchek. Iko, iko te tal k'wa'l, wetz nkin chalaj tzan tpaj aji wetz ntat. Pixon etetz. Ma tz'oqchan tpakab' te tal k'wa'l Jacqueline Baltasar Simón, ajna'l tzul junky q'opoj tuk'il jun q'umb'enj, tetz tb'in Yanira Trigueros Pérez, oke qchan te q'umb'enj aj tzul tin te q'opoj. Jun limb'il te etetz, sanan, sanoy, satey. Tuj te ja tb'anil q'ij ja'n wetz xel nq'uma', xel nyoli ch'in etetz tb'i jun q'umb'enj. Te q'umb'enj tb'in Te kyej. Kye qchman, a jun el nkyq'uma' tuj kye twinijab' at toq nim kyej. Pero kyetz k'onti'l toq nqet kykansa', cha n-ok toq kyen. At junjun toq xjal aj nkye najan tuj junky amaq', nkye ul toq kansal te kyetz, ntzaj toq kyin kyu' tzan kyqet kykansa'. Kye qchman k'onti'l toq nkye qet kykansa' kye kyej, tzan tpaj kyetz nkye xob' toq kyi'j, porque kyetz matij toq e', tx'at toq matij tkach ti'j aj txkup. Ya te aj junky xjal aj nnajan toq tuj junky amaq', k'onti'l toq nkye xob' tzan tpaj eq'i' kyu' tzan tqet toq kykansa'. Ky'ik nim aq'b'i, yaji te jun tij oxe stzoqpi' q'aq' tjaq' jatzaj, kyaqil kye xkup e kyenaj, nti' ab'l kaj kolet, kye kyej ya nti' b'antik ax kye kolet tij tzan tpaj te aj q'aq'. Ky'ik junjun aq'b'i, wok kyen kye kyej ke ya nti' toq k'ul tzan kywa'an, entonces kye xik tuj junky palaj. Yaji este kye xjal wok kyen ke max carrizal, atqe toq ya tzi kye pon toq najal kye kyej. Yaji ky'ik junjun chik'en, ke ky'ik nim aq'b'i, b'ix junky xjal oxe stzoqpi' q'aq' tjaq' carrizal. Yaji kye kyej ya nti' kaj anq'in ax, ib'aj naj kyaqil. Ya na'l te kye kyej ya k'onti'l tza'n, qa at, pero atqet laq'chik, ya nti' nkye oqen a ox ja' toxo. Ma tz'ok qchan jun q'umb'enj tzan te q'opoj Yanira Trigueros Pérez. Ajna'l tzul te Shirley Pérez Méndez, ja' tetz tzul tzal tx'olb'a' jun pakab' te qetz jaq'eqo ajna'l, tuj te qyol Tektiteko. Nchale' mulon tuj k'ulb'il yol ti sb'a'aj, jun nimb'il te tetz. Ajna'l xel nq'uma' jun pakab' tb'i ntat b'an tb'anil. Ntat b'an tb'anil naqe nnan. Njaw b'an q'eqonwen, wetz nkinxik limal tetz. Ntat b'an chalaj wi'j. Wetz nkinjax witz tok. B'an nkinchalaj. Ntat b'an tb'anil ichan. Pixon etet. Ma tz'ok qchan te Shirley Pérez Méndez, tuk'il te tpakab'. Ajna'l oxe qsi' tiempo tetz te Claudia Trigueros, tetz xel tq'uma' kab'e' ximb'il. Jun nimb'il te etet, b'ex nq'uma' kab'e' ximb'il. Kab'e' ximb'il. Kin wa'an, kin wa'an, kin no', ala' in a'in, kin. Chaq tuj, chaq, chaq. Ala' in a'in, chaq q'oq'. Ma tz'ok qchan kab'e' ximb'il tzan te Claudia Trigueros Baltasar. Ajna'l oxe qsi' tiempo te Gesle. Ja' tetz ntaq'i ximb'il tuj te qyol Tektitek. Jun nimb'il te tetz xnaq'tzon, oxel nq'uma' ox ximb'il. At jun txkup nxlink'an ix k'onti'l tje', ab'la'in a'in? Xtx'o'. Kab'e', muj tajsik ix muj tjaq' ix q'an txol, ab'la'in? Jos. Tuxi' kab'e' anim iqa' jun xjal kitza', ab'la'in a'in? Xajab'. Otzajel kuk'le' te Olmar de Jesús Trigueros Baltazar, tetz otzal tq'uma' kab'e' ximb'il tuj qyol Tektiteko. Jun nimb'il te tet xnaq'tzon, wetz nb'i Olmar de Jesús Trigueros Baltazar. Xe nq'ma kab'e' ximb'il. At jun xjal nib'et nib'et k'onti'l nisiktik, ab'la'in a'in? A'. Kab'e', kyaq tuj ix txa'x ti'j, ab'la'in? Kyaq q'oq'. Pixon te tetz. Tb'anil xjal, aj ateqet tzani, jun tb'anil q'ij te tetz, oxel npakb'a' jun pakab' ti ntat, a'in Baldomero David Pérez Pérez, ch'iyon, pixonin etuch'il tat, tzan etaqet jun b'en b'anim, aj ob'antik etonen wuch'il, ni at tuq ajon xchan xik nq'ani', pixon yatz tat. Tzatat, tzatey, a'ich, a'ich, a'ich qech b'ey, a'ich yek'olen b'ey, a'ich taq'ilen wanim, pixon yatz. Ma tz'ok qchan kyaqil te pakab', ximb'il, q'umb'enj ix okslam tuj te qyol Tektiteko, aj ma tzaj ktx'olb'a' ye q'opoj, ku'xon, tal k'wa'l te qetz, ajna'l oxe qsi' pixonb'il te ketz, kal qsi' tiempo te xnaq'tzon Romeo Pérez Simón, tuk'il te palabra de agradecimiento. Jech waq mulon twitz te k'ulb'il yol twitz b'a'aj, te k'ulb'il yol twitz Paxil, xnaq'tzon aj yaq'unan tuj te k'ulb'il yol, b'ix ax ku'xon b'ix q'opoj, jun nimb'il te tetz ja q'aqo' ntzani, b'anix wit tuj tb'i te Tz'aqol B'itol. Pixon te tetz de que ja q'ij ntzani, matx qo xnaq'tzan ch'in ti'j te festival literario, ja' ma tzaj q'ma' junjun tonsb'il, junjun chpakb'alil. Ix ntzani at nim token tzan tel etetz eniky' titza' b'a tzan xe' teq'en ntzani tuj echwinqlal. Pues nqo pixonin tuj tb'i te Tz'aqol B'itol, Tanim Kaj, Tanim Tx'otx'. De que pixon tetz de que b'ano ma tzaj tzi' qchwinqlal ja q'ij ntzani. Tzan qxnaq'tzan ti'j te qyol B'a'aj. Qeb'ey de que a'o qetz, aye'x qetz k'wa'l qe qxwayon toqil te qyol B'a'aj tuk'il tumelil. Qeb'ey de que te qyol tzani casi nim xjal ya nti'n qe kyoli, tzan tpaj de que janq qe k'ix tuj kwi' de que nti' token, pero ajna'l at nel qniky' de que sí te qyol at nim tajb'en, ya stil ji que at jun amigo tzan tqe qxnaq'tza'. Ja q'ij ntzani atetz matx aj matx ek'uluj, at nim tajb'en ix b'an tzan tqe ek'ulu' ntzani b'aj q'ij, ejay, axwix tuk'il tx'anqe tuk'il, o qa tuj xnaq'tzb'il ji. Ek'xe de que pixon waq etetz, b'a tzan etaj ejay tuk'il jun tk'ujlal, b'ix a te Tz'aqol B'itol quk'ul qq'ab', b'ix tuk'i tetz txew kyaqil nb'anti qitza'. Pixon waq etetz, tajwalin te txew tat te Tz'aqol B'itol quk'il, pixon waq.